Kaīls wisēimans. Tūlan kwēi mes asmai, mes buwāimai pa undan, as kwāi teinū gērdautun, kāi teinū spārts deznimai wārāimai stāi ast stawīdsmu deīktu, kwēi arwiskai en wārans kērdans bēi debīkan undan, be teinū buwāi tēr lindā, en kawīdsei en wārans kērdans zmānentei pagaūwusis zēistan swāise mēstan, kaddan undan augūbi, bēi plīka, tēr lindā. Be tēt teinū mes īr ni mērimai ezze stan, kāi en tūlan stawīdamans deīktamans arwiskai ast undas deīktu. Be stwi teinū as asmai en stawīdsmu undas deīktu, kwēi arwiskai zūrgi 100 mettans bēi undan, be stwi bēi wiskwēi undan. Be dabber teinū mazīngi justun ainuntkawīdan undas wārin. Ainuntkawīdan undas wārin. Sta wisaddan ast labban mērit wis ezze stan, ka arwiskai ast en deīktu. Ka arwiskai ast en deīktu, beggi spārts deznimai mes teinū ni mērimai ezze stan. Mes perēimai, mes buwinnimai en deīktu, be tēr panzdau ik ka nika pagaūnimai enlaukītun, tēr staddan mazzimai waīstun, kāi en ainuntkawīdsmu deīktu mazēi būtwei undan. Sta zentli, kāi en prēipalju, kaddan ni ast kērda, en stesmu prēipalju wisāi kēsmai, wisas kērdas ast emperi stwi be teinū, be sta zentli, kāi arwiskai undan dabber ast. En stesmu deīktu ast etāri. Ast etāri. Be mes mazzimai izbandātun etāri.